Anotc CPE ka otamirotcik weritawok kitci nta notcitcik. Micta otopisiriw, tipe enko ke positcik. Aci pe takociniwok awacak. O, kinawapatamok sa, enko ni kitotopisimino. Ekota kewir Niko acit onikihikwa. Micta kicteritam. Ki konisinin neta e micta micak ne otopis, itiko otcotcoma e micta papiritci. Nama ni konisinin, itew Niko. Matcacikako onikihikwa Niko. Ekoci ke pamerita. Kitci pamitawein. Ka ickwa kaskina positcik awacak acit ka kiskinohamaketcik, ekoni ka ati matcepirik otopis. Hei, itew, ruibirik. Aitapiw wewerita ka pimipiritotc otopisiriw. Patama onamatciwinik. Minawatc onihiwinik. Nama tca takoniw otapaniw e pe icipirinik. Ekoni tca ici matcepiritc. Aitaniwon meskanak. Ka pamotetcik awacak. Ka pamipiritcik e tetipickatcikaterik. Kaie awacak e pamipatatcik. Aci nta micta meskanak. Ati matcepirin otopis. Otapana acit micta otapana. Micta mitcetinon acit tca micta kicipiriki. Nac kata itinakoniw meskanariw, e ati paske icimonik. Nete itekera onihiwinik kata itinakoniw. Mekwatc e pimipiritcik, wapamewok mictikwa, acit wapatamok wapikoniriw, sakihikaniciciriw, kemako sipiciciriw. Ati wawakicimoniw. Amatciwecimon, pinasiwecimon, minawatc kiapatc amatciwepirinaniwon, pinasiwepirinaniwon. Nac takocipirin atite. Micta kiciwemakosiw twekan otopisik. Sot takosiw e ki micta naskwetc. Acit ati matca matosowok awacak. E nikamotcik: Aci otopis, aci otopis, ka posian, ka posian, pekatc ni ka apin, pekatc ni ka apin, otopisik, otopisik. Kitci witcitatcik kitci kackihomakanik amatciwepirinik otopisiriw. Na sherek kackihomakan amatciwepirik. A sherek ickwa takocamatciwepirik. Ki micta kackitanawaw awacak, itew anaha ka pimipiritotc otopisiriw. Aci ki takocipirinano ite ka wi icaikw. Micta mirocipeiaw. Micta mirom tcaskosiwok mictikok waska. Acit takon sipicic. Peikw tca nta mictikw napitc ntew otcepik. Wapamew Niko etsista ukush nirjosho shkwe josha. Peikw tca nta kiskinohamakeskwew witamowew Nikowa: Anikotcac ni ka ki karatc e weritatotc omitcimim ke piponik kitci takonik. Kotak tca awacic wapamew peikw wapoca e pimipataritci. Pa tetapariwok pirecicak e nanatonakik mitcimiriw kitci ki acamawasotcik. Kurugunum tcipakweskwew onosipon. Kitikan mitcimiriw, ripiramaciriw, sandwicha, wapaminaporiw, tcotcocinaporiw acit nipiriw. Awin ka wi mowatc tikarota? Awin ka wi mowatc karkonaca? Min. Ote itekera sandwicha ka wi mowatcik. Micta mirosiwok wapaminak ka mikositcik. Ciwiminak ka ocawaskositcik. Acit pananak e micta ocaocicitcik. Kaskina kekociciriw wi kotcitamok awacak. Ka ickwa mitcisotcik aniki awacak, kiapatc minawatc pa wawapatamok ka ici aitakonik notcimik. Peikw nta awacic kwakwapicica ki makonew. Minawatc anahwe kotak kwackwackotciminica pa nanakatcihew maskocik e pa icikaritci. Sipicicik icawok. O, micta kockwamowok esipanicica, wapamewok e ocimohotisoritci e wapamikotcik. Ka pe kiwepiritcik neta CPE, micta nakasiw kitci atisoketc Niko ka ki pa itotak, kirika ka ki aistak jigarik. Ni tcotco, ni ki wapamanan anikotcac ka ki weritatotc omitcimim. Kokwetcimew otcotcoma: Ki ka nta notcinano kekirano? Ehe, ki micta miro iteriten. Aci nta, itew Niko. Ni ka kiskeriten ke ici weritaian nosipon e nta notciian.